Pelaksanaanna karobae, engka tau panritata makkeda waji hukumna, engka to tau panritata makkeda de, sunna'mi. Iyaro tau panritata pahangi makkeda waji hukumna, nasaba narampei Puang Allah Ta'ala ri lalenna Akorang malebbie. Iya nonna fasolli li rabbika wanhar. Makkeda naiya ko Akorang rampei manessa wajini hukumna iyatu. Kemudian, engka to tau panrita makkeda de, sunnat muakkad. Yasengnge sunnat muakkad, pakkasiwiang iya pura engkae nacontohkan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, majana milona ipau makkeda de nengka nasalai Nabitta. Selama hidupnya toli engkai najama, itulah sunnat muakkad. Naiyakia, iya tau panritata pahangi makkeda sunnat muakkad termasuk alena pangulutta Imatta Syafi dan Ahmad bin Hambali. Tapi engka to tau panrita de nakkeda waji, de to nakkeda sunnat muakkad. Tapi kedudukannya adalah sunnat udiyah. Yasengnge sunnat udiyah, sunnat bagi yang tidak mampu dan wajib bagi yang memiliki kemampuan. Jaji liangi kedudukanna. Iya nakko sunna, artinya mappammulai tau mampu, ede na mampu sunna mi ha. Tapi yako sunnat udiyah, waji narekko tau nulle, de na waji narekko tau de nulle, tapi kedudukannya adalah sunnat. Jadi bisa berubah kedudukannya menjadi wajib bagi yang ro mancaji permasalahan, makkeda kega taaseng mampu makkaroba. Aja nauteppuang manengngi eganna waramparatta to, siaga eganna balancata, nasaba iyako melo irekeng ero ka malampe i. Iya banna ruwala dasar makkeda ko engka tau pappelo, na allinna pelona nadapi moi 10.000 sibukku, na napelo i sibukku siesso, nakennani kewajiban itu makkaroba. Namo 5.000 mi allinna pelona ko ta dua buku i siesso. Ko parellu tapae. Aja na to mabela pelo Surya, 11.000 allinna to. 16 bata lalenna sibuku, 300 rupiah lebbi sibuku, 360-na. Kalau bukan 600, 300. To coba ni gare kali 360-na. Karena dalam 1 tahun itu 360 hari. Takali ni gare 2 juta lebbi tu. Nah, makkaroba te de to nadapi 2 juta. Jaji nakennai laleng. Iyanaro bawa riala dasar, tapi mega tau magala mi makkico de na magala mappasipulung to. Iya siaro masalah. Jaji iyako okko mi sitonganna dinonroi dasarna iya gagahe. Iyako pura taniakangngi memang makkeda meloka makkaroba takkuragangngi untuk mattabung untuk ke kurban, insya Allah genna iyatu. Apa namo 1.000 mi rupiah siesso lebbi toni. Kemudian, parellui tapaham makkeda dasar hukum pelaksanaanna nak karobai engka nak makkeda waji, engka makkeda sunna, engka makkeda sunnat udiyah. Iya gagai tellue lettu iyessoe mancaji perdebatan degaga ujung penyelesaianna. Narimakkuannanaro iparewa ilokko idi sininna rupa tauwe, umma sellengnge, makkeda iyako tanggai makkeda wajib, berarti engka tau panrita tonroi makkeccio nasaba dasar hukum. Narekko makkedaki sunna, engka to tau panrita tacciori nasaba dasar hukum polokko tau panritata iya engkai napahami haddese'na Nabitta sibawa ayae. Iyako engka makkeda sunnat udiyah, itu juga ada. Narimakkuannanaro, rewa ilokko idi, bettuanganna aga, nasaba iyako cidi makkeda kamaka hawaji, nakkeda engka toita aja tau panrita makkeda sunna. Makkeda kamasi kaha sunna, nakkeda engka toita tau panrita makkeda waji, yopo kopo damana ni dena gappangewang. Kemudian, yang kedua, kega tau parellu yakkarobang. Nasaba iyako melo ita kurban battuanganna niga tau nakenna kewajiban untuk makkaroba. Lakkaiega atau bainewe. Atau tau tuwoega atau tau matewe. Kan iya masalah engka. Nasaba magai engkaga haddesa rampe ri lalenna haddesana Nabitta makkeda engka nengka Nabitta nakkarobangi tau matewe. Engkaga haddesa rampe? Iyako icukuki kittana tau panritata degaga haddesa rampe makkeda akkarobangi tau matewe. Tapi dasar hukum nalai tau panritata nengka palabai makkarobangi tau matewe, iya matoro haddesa napake tau panritata nalarangi akkarobang tau matewe. Iya matoro haddesa napake tau panritata nakkelorangi akkarobang tau matewe nasaba pada laingi batena pahangi. Makkedai tu haddesana Nabitta, iya Nabitta ko meloi makkaroba ka makkedami, ugere iya gagai untuk aleku, sininna keluargaku, nennia sininna ummakku iya de e nulle makkaroba, nappa nagere. Iyaro napau Nabitta ko makkarobai. Dasar hukum pelaksanaan makkeda yakkarobang alewe, kan makkeda memangngi Nabitta, untuk aleku, berarti engka dasarna siddi. Makkeda Nabitta, sininna keluargaku, iyatona naonroi makkatenni tau panritata makkeda weddingngi maggere bembe, ciddi bembe, na pitu tau. Yang penting aja tapatamai makkeda sekko, berana, ugere iya gaga atas nama Ibrahim, bettuanganna aga, Ibrahim asenna iyaro tau makkaroba ero, iya tongami roba Ibrahim napatama, narekko makkiro de nacocok, narekko pitu tau, makkeda tau panritata mi nawedding pitu tau narekko atas nama keluarga, de nawedding atas nama pribadi. Wedding he 10 tau siddi bembe, engka pahangi makkoro, narekko takko anakna maega, iyaro nawasengnge pitu ko lima anakna, ciddi lakkai, ciddi baine, ka siddi keluarga to. Iyanaro engka pahangi makkeda wedding siddi keluarga, tapi yakku Imatta Syafi de napalabai. De napalabai iyaro. Engka tau panrita palabai, makkeda wedding makkaroba te atas nama satu keluarga. Nasaba engka sahabatna Nabitta, hadis dari Ibnu Mas'ud, engka to hadis 10 ko At-Tirmizi, makkedai engka nangka naggere iyaro tauwe atas nama dirinya dan keluarganya. Iyanaro nonri mala dasar tau panritata makkeda wedding siddi agaga igere tapi atas nama keluarga mega tau. Tapi deni teppu maneng asenna, hanya atas nama keluarga. Kemudian, kega pe nonri mala dasar tau panritata makkeda wedding akkaroba tau matewe. Nasaba iya kucukuki haddese'na Nabitta de nengka nakkaroba Nabitta untuk tau matewe. Tapi Nabitta ko makkarobai makkeda sininna ummakku iya de nulle, nasengnge tau panritata engka tafsirkangngi. Tapahang cedde, engka tafsirkangngi haddese'na Nabitta makkeda sininna ummakku iya de nulle makkaroba. Kega yaseng umma'na Nabitta? Makkeda iyasengnge umma'na Nabitta, iyanaritu tau engkae tama lalenna ajaran agama Islam, tuo togi, mate togi umma'na maneng Nabitta. Ka makkiro. Jaji napahami tau iya haddese'e makkeda Nabitta sininna ummakku, berarti namo umma'na Nabitta matewe nakkaroba to. Okkoniro mala dasar ro tau panritata makkeda wedding akkaroba tau matewe. Okkiro mala dasar. Engka to tau makkeda de nawedding akkaroba tau matewe. Nasaba magai makkedai Nabitta sininna ummakku iya de nulle makkaroba. Naulle gape makkaroba tau matewe? Ka makkiro. Nasambuki sambunganna haddese'e. Bettuanganna aga makkedai Nabitta iya de nulle makkaroba, bettuanganna iyaro namassue Nabitta tau tuomi, tania tau mate. Sehingga makkeda iyami nakenna lalang wedding akkaroba tau tuwoe. Idi mani engka tau panrita makkeda wedding tau matewe, okkiro na mala dasar nasaba lengi batena pahami haddese'e. Engka to tau makkeda de wedding, de na wedding maderri makkeda iya de melo tama ko engka tau mate ko tu. Ka makkiro. Apa masih lemah toki tu kapa ko makkeda tau mate makkeda ya to. Ka de na mungkin. Perlu ni tapahangi. Kemudian, dasar pelaksanaanna karobae, engka parellu cedde upapahangiki okko tentang masalah pelaksanaan kurban. Nasaba iyaro ko makkaroba te maderri ka iya makkeda engka je tau de nakkaroba, laomi maggere. Apa yasengnge tu makkaroba engka bagena. Sepertiga untuk tau makkarobae, sepertiga untuk sahabat, dan sepertiga untuk sedekah. Makanja tu bagi telluna. Mega apa tau degaga yasa sepertiga, mappammula iya ola pertamana lettu cappa'na lena maneng punna, nasa meka api jadi mo tau pea mapasiwanrei. De nakkarobai, laomi maggere. Naparellu tapahang dalam pembagian, de to gaga natetapkan Nabitta makkeda harus seko ibagiangngi tasiddi tauwe, de gaga. Cuma pembagian dalam kurban sepertiga, sepertiga, sepertiga. Sepertiga yalai di tau makkarobae, sepertiga untuk sedekah, dan sepertiga untuk sahabat. Kega termasuk sahabat? Tamani tetangga, karib kerabat, tamani bali bolata. Islam dan non-Islam itu bisa dikasih. De namarigaga. Misalnya engka bali bolata tania selleng, itu masuk sahabat. Jadi, okko engka tau panrita palabai, tapi engka to tau panrita makkeda selleng, ina je umpatuju maneng. Ka makkiro. Tapi Rasulullah dengan tetangganya kan engka nangka Nabitta, wettunna tuli irempa tai ko lalo ki yolo bolana, bahkan ijambangi yolo pintunna Nabitta. Tapi iyaro tai pura jambangi, laomi bawangi roti sibawa karoma. Tetangga, bettuanganna aga, bukan hanya orang Islam yang perlu kita kasih. Naiyakia parellu tapahang, okkoro pembagianna de tu gaga narinci Nabitta makkeda, tasseko siddi tauwe, de gaga. Pole okko midi, bettuanganna aga, polokki maccangetta bagi siddi agaga nasaba engka tu tau makkeda, "Wah, iya ko walengngi anu na seko e masa makaleleangngi. Iya poko iya anu seko e maladde ni naporannu ko engka seko waleng." Kadde napada-pada maneng tau e. Tingkatanna siddi e tau kadde napada-pada. Bettuanganna wedding engka tau yaleng mega-ega nappa maladde naporannu, engka to tau mo cedde mi yaleng na maladde to naporannu. Makkiro. Jadi de tu gaga natoro agamata iyaro. Idi meni nonroi. Tapi iyamiro parellu tapahang makkeda iyatu pembagiangnge terutama tau maggere de nawedding yaleng daging mamata atas nama kedudukannya sebagai paggere. Iyaro idi tau maggere ko makkaroba ite ja lalo tataja daging mamata atas nama maggere, Pak, mega tu tau biasa makkeda lengngi tawana paggere. Itu tidak boleh. Iyatu idi tau maggere e, de nawedding yalengngi tawa atas kedudukan paggere, tapi bisa diberikan atas kedudukannya sebagai fakir atau miskin atau sahabat atau karib kerabat. Tania atas nama maggere to, kata bedakan cedde. Pak, mega tu tau makkeda lengngi tawana paggere, itu tidak boleh. Tapi iya ko purani tabage nappa taleng, aja takkeda paggere, makkeda, "Lengngi Pu Imang, lengngi sahabakku tu, lengngi fakir, na dia kedudukannya sebagai fakir, talengngi." Itu dibolehkan, namo 10 kilo nala Imang de tu namarigaga. Ko makkumiro yang penting aja nakkeda lengngi tawana paggere, karena itu tidak boleh. Itu bedanya kurban dengan memotong binatang yang biasa, hanya syukuran. Yuk kita bedakan. Kemudian, iyaro tau tamae makkaroba de atu nawedding nabalu balulanna. Balulanna sapingnge makkeda kamaiha pitu sibawa makkeda ale bawanni anu na iya jamai. Naulle mo masaraiwi ale bawanni nabalu, tidak boleh. Tapi boleh dijual kalau bukan dia yang masuk dalam hitungan kurban. Bettuanna aga engka tau ko tu alena masarai iyaro talena balu, tapi sekarang saya lihat banyak orang mengalihkan untuk kepentingan umat. Jadi lebih makanja pa iyaro. Tapi iya tu ko Imanta Syafi'i dia tu napalabai. Aja mubalu lemma bawang iya tu. Makkiro. Tapi engka tau panrita makkeda, "Iyapo ko wedding ya gunang, gunangi." Ka makkiro. Jadi polokko manidi iyaro. Kemudian parellu tapahang makkeda biasa tu tau e ko maggere naleng upa paggere berupa uang. Wedding taleng upa paggere berupa uang, yang penting bukan uang yang masuk dalam pelaksanaan kurban. Biasa tu makkeda, "Patami 1 juta sitengnga, 200 sabbu ko untuk paggere." Aja, di luar dari itu. Jadi, wedding tapodappa tapannessai, upannessa memang ni bettuanna nasaba biasa iya gagai simpasiure namacawe talaksanakan supaya murni pelaksanaanna ibadata. Kemudian, engka to parellu tapahang dalam hal pelaksanaan kurban. Makkeda iya tu tau makkarobae, biasa to engka tau naseng wedding gaji pabbenni, to? Makkeda wedding gaji pabbenni, pa engka tu biasa pendapat tau panrita, makkeda de nawedding nonro tellungesso ko bolae. Iya ko naliwenni tellungesso de nawedding. Engka pendapat makkoro, iyaro pendapat e, Pak, polokki tau keddi e. Engka tau keddi makkutana, makkeda wedding gai pabbenni daging ko bolae ro, daging karobae. Pak, misseng tau panrita ta makkeda tau keddi, naupuna pura kada diatu nawedding naliwa tellumpenni, apa naberi maneng masija. Apa mesa i nataro mana daging ko bolana, maliwasengngi bali bolana. Iya kutu na de nawedding. Iya ko pembagian tamo namo sitau de to namarigaga. Mega to tu tau naparewe manengngi lo bolana nappa nanasu. Pura pi nanasu nappa nabbageang. De namarigaga. Tapi harus tisseng. Aja kamma lebbi ero parsengnge tala, lebih dari sepertiga. Apa iya makkokkoe manyameng ni kan itimbang. Iyapo je ko tatimbang, tapisahkangi dagingnge, bettuangenna aga kamma kanja bagena. Sepertiga tala tabagi tellu ni makkeda keke mewaleng. Ka makkiro. Kemudian kega orang, mana orang yang berhak mendapatkan daging kurban? Wah, iya mancaji perdebatan, Pak, Bu. Nasaba iya ko pendapatna Imanta Syafi'i mi yaccuri tentang fakir dan miskin, de nagaga ko kampung ta kapang. Makkeda Imanta Syafi'i yasengnge fakir, engka nanre ko ele de ga nanre ko tangessoi. De to naga ko kampung ta makkoro di. Genne mi nanre, ele nanre, na iya ko de nalo massappa ko tangessoi de nanre. Iya de to nagaga. Iyasengnge miskin, engka, genne nanre siesso. De na genne nanre duangesso, bettuangenna iya ko ele, maka iya mi tu genne nanre to esso, tangesso sibawanni ko wenni cappuni. Ka makkiro, de makkura to de to kapang gaga. Pendapatna na Ahmad bin Hambali yala. Iyapo Ahmad bin Hambali, nasengnge pakkere, megangi balancana na iya poleanna. Maegani to. Maegani ero bettuangenna, namo pegawai negeri. Narekko 2 juta gajinna na 3 juta balancana. Kebutuhan pokokna, miskin ni iya tu, pakkere ni iya tu. Miskin namo renricammi bolana, engka otona, engka motorona, tapi macipi anrena miskin to iya tu. Apa de' na mungkin nasengngi balu bola renricammi nallia anu, werre. Ka makkiro. Jadi, ai maegani ko iyaro. De' na taccanne ri Pangkajenne talolongangngi. Kiro mala dasar batu itu ampe makkadaka aja je na ciddi pendapa ya katannya, pa iya ko pendapana bai Imanta Syafi'i masessa itu sappai. Kada niga nawalengnge. Iyapo ko icukuki maneng iya pa ya makkada engka laleng pole iya he. Makkiro nasaba kondisina memang to masyarakat pada saat itu berbeda. Iyami ko kui Jawa mega mopa, Pak, mega. Iyami ko kui kampota, alhamdulillah. Kemudian, dalam hal pelaksanaanna karobae, parellu itapahang nasaba iya tu ko makkarobai tauwe, ko takko kebetulan si matu de sia nasamattai malleppe to, bettuanganna aga, de kamma sia nasamattai malleppe, iya ko iya tala sisengngi rippa'na, iya ko engka misalna malleppe makkada so Sattu siddi nalleppe so Aha ciddi, okko siseppi Aha'na takkaroba. Kadde nagaga pangewangeng ko kiro to, nasaba engka muya sehari tasyrik. Nasaba aja kamma tau maccio ko tu makkada baja pi aseng loperako kada melo nahaggere iya mappangewangeng tu na gangkanna. Sidosa-dosa siki matu lebbi miki ke pabbenniwi. Karena saba assamana-mana muya assamana samui lao monri yero. Ada hari tasrik namanya. Jadi untuk menghindari pertentangan di antara kita. Kemudian iya onna engka parellu rampeangengngi. Makkada pekko iyaro tau makkarobae, wedding ga bainewe tama. Bettuanganna ka mega tau biasa makkada, meloti makkaroba bainena, meloti lakkainna. Engka to makkada bainena jolo, la monri pasi lakkainna, tau peamo pasi lakkainna. Kangka makkoro. Iya ko kui haddese'na Nabitta icukuki, de wakkada de gaga haddese'na. Makkada depa gaga ulolongeng, jadi wedding engka mo de minangka runtupi, depa gaga ulolongeng haddese'na Nabitta jelaskangngi makkada iyaro Aisyah makkaroba untuk dirinya. Depa gaga ulolongeng, wedding jaji engka mo haddese'na tapi ucukuki kitta, depa gaga runtu, sehingga penjelasanna Nabitta tentang berkurban seorang istri, de gaga ulolongeng naiyakia Nabitta ko makkarobai makkadai aleku nennia sininna keluargaku, berarti napaccio keluargana. Maccio manenni okkoro. Jaji di lakkai ko makkarobai, tapaccioi baineta, tapi engka to baine ko mai naseng melo to iya. Ka makkiro. Cuma iyaro pelaksanana makkada untuk keluargana. Makkiro napatamai anak-anaknya. Jadi okkoro parellu tapahang. Kemudian engka to parellu tapahang okko pelaksanaanna karobaewe. Makkeda iyaro ko makkarobai tauwe, biasa kan engka tau makkaroba, iya banyak terjadi, Bapak Ibu sekalian. Makkarobai tauwe, na engka tau de namelo male daginna. Bettuanna aga makkeda wabbere maneng. Maga hukumnya ero? Iyaro dagingnge narekko makkarobaki na degaga melo tala cedde mo, itu tidak apa-apa. Karena itu kedudukannya lagi kurban, kemudian iyaro appunnata ka tasidekkangi. Jadi itu semakin banyak pahalanya. Ene ko meloki bilangi appalanna makkarobae, siaga appalanna ko igere siddi agaga, makkadami tu Nabitta, siaga bulu-bulunna okko tu seko tu pahalana tu. Degaga mulle bilang bulu-bulunna to. Apa degaga tau makkaroba nalebba bulunna bembe e nappa nabilang. Kamakiro. Cuma umurunna iya tu agaga ipake makkaroba, syarat yang pertama iya ko bembe al-jis'u. 2 tahun. Makkadami agamata 2 taung, al-jis'u. Hukum yasengnge al-jis'u 2 taung. De nakkada agamata 2 taung kalipu. Makkadami 2 taung. Jadi sitaung lebbi siesso 2 taung matiasanna. Sitaung lebbi siminggu 2 taung matiasanna. Itu al-jis'u. Iya ko saping 3 tahun. 3 taung pa ko sapi. Artinya memasuki, iyana tamana 3 tahun umurnya itu sapinge, itu sudah sah untuk dipakai untuk berkurban. Iyami ko unta 4 tahun. Tapi de to gaga unta ko mai to. Ko mi Makkah. Jadi sapi mi, tapi iya tu sapinge engka perdebatan ko pae. Nasaba iyaro Nabitta pura natoro iyaro agagae weddingnge pake makkaroba. Nomoro siddi de wedding madoko. Nomoro dua, tidak boleh cacat. Kemudian yang ketiga, iyaro gagae de nawedding, nomoro siddi reppa tanruna de nawedding, sope doccilina de nawedding, cuppe kanukunna de nawedding, keppang atau buta de nawedding. Itu tidak boleh. Nah, menjadi perdebatan sampai hari ini de gaga penyelesaian, nasaba iya wettunna Nabitta de gaga istilah macca. Engka makkokkoe macca sapi to? Ica sapingnge. Na permasalahan engka tau panrita makkeda termasuk sapi cacat jika dicat. Magi nakkeda cacat, nasaba makkeda Nabitta iya ko sopei doccilina de nawedding. Na de gaga daging okko doccili. Balulammi. Jaji mo balulanna masola cacat esanna. Na iya ku icai cacat. Engka tau panrita pahangi makoro. Jaji engka tu pukul ratai makkada de na wedding ipake makkaroba sapi pura ica. Engka to palabai. Magi na palabai naseng. Deje na cacat ku icai itanrai mi. Eh to? Makkada tanra mi ero. Tania cacat. Nasaba itanrai mi. Engka napalabai makkada kedudukannya ero bukan cacat tapi tanda. Jadi ya ko tanda itu dibolehkan karena tidak ada dasar hukumnya makkada anu itanrai de na wedding. Itu okkoniro mala dasar to bettuanganna, okkoni nangka tau de na palabai nangka to palabai. Jadi ako engka tau makkada de wakkarobang iya nasaba capi pura icae, pendapat engka tu pendapat nakatenni. Nasaba okko iro tegas makkada yang penting cacat i balulangnge nasaba kako doccili sope cacat to. Sope doccilina ka, makai to panritata, na iyaro doccili de gaga jukuna koro, balulammi. Bettuanganna olinami sapingnge, berarti yako icai kan olina tomi masolang. Jadi olina pada-padami doccilina sibawa ro cai, jadi tidak boleh. Engka to makkada, ha, iyo poko iya tu sopena doccilina kan anu macaca memang. Iyo pia tu iya itanraimi. Dena caca, koniro jadi engka tau palabai, engka tau dena palabai. Jadi upapahami makkada magi nangka nalarangi, magi nangka tau perbolehkangi. Makkomi ro dasarna ro. Iya ko makkadaki kega tuju, tuju maneng. Makkiro bettuanganna aga, nasaba pada engka dasar hukumna. Jadi ko melo icukuki haddese'na Nabitta, dena engka nakkada Nabitta dena wedding ipake makkaroba sapi pura ica. Degaga. Kade memang to ga wettunna Nabitta, kangi monri maniero. Iya miko cacat itu memang tidak boleh. Jadi okiro perlu tapaham. Kemudian kega aga-aga makanja yakkarobang. Iya koki haddese'na Nabitta, iyatu Nabitta ko makkarobai bembe, nasappa iyaro bembe e engkai balo pute pallawangenna tanru'na sibawa pallawangenna aje riolona lao monri. Balo pute, bembe bolong engka balo putena. Ina iya haro napoji ladde Nabitta nakkarobang, sehingga engka nangka Imam Ali namelo makkaroba, naruntu bembe persis iya maladde e napoji Nabitta. Nala iyaro bembe e, makkada iya bembe e meka makkarobangi untuk Nabitta. Iyanatu ampai engka dasar makkada wedding yakkaroba tau mate, tapi de napolokko Nabitta, polokko Imam Ali. Nasaba ningerrang ladde i Nabitta wettunna naita ero bembe e, makkada, Allah, iya nakkaroba Nabitta tetta e bembe akko nakkaroba he, sehingga pas naruntu ero bembe e tappa ningerrang Nabitta, nasai nak melo ka gere untuk orang yang meninggal, okko tiro mala dasar, tapi de napolokko Nabitta, polokko Imam Ali. Iyanatu ampai dua tu dasar hukumna tau makkarobai untuk orang yang meninggal. Maccio ko pendapatna Imam Ali, kemudian yang kedua karena Nabitta makkada sininna ummaku tuo mate napatama maneng. Makkiro. Kemudian engkami cedde to masalah to, bettuanganna iya ko makkarobai teka biasa engka tau makkada mabbaca doa wariala to. Maderri atu sibu imangnge ko akkarobangi. Lo maccangni mabbaca doang iya ku ya, idi na baca, aja na tasuro maneng tau itu. Bettuanganna, maje na paddoang le sappeang ko tau maka bela. Manumoko nu macca mo bacai, iya manako de nisseng bacai Muhammad Rasulullah. Bettuanganna aga manrasa-rasa nigerengi saping, manrasa-rasa ni lao molli ipatuda-tuda nipanre sisenna, masso nillau doang, alena mi nillau doang, de aga-aga. Idi mappale rogingengngi nappale na maneng massengi. Kanja'na ka makkiro. Jadi, iyopo ko tolli lao mabbaca, kan pura kitu biasa Pak Guru makkadaje ko baca doa wariala. Deje tu gaga. Kan, iti te gare. Makkadai, iyatu kan bicara Ogi. Makkadai iya ko nyawa sibawa takkale sigabu tu makkada tau. Tau asanna. Kongkopi nyawana sibawa takkalena, tau. Tapi iya ko deni gaga nyawa itu makkada wuju, watakkale meni bawang. Wuju asanna. Bicara Ogi ero. Iya ko nyawa mi bawang, dega watakkale, iyanatu yasa wariala. Batena na iyaro. Jadi, de tu to makkada baca doa wuju. Makkada ente baca doa wariala. Jadi lari loki batena. Iyana rilao doangang. Na iya ko paddoangang lokko tau mate, biang katu mappangewangi. Ciddi bappa doangang dega mappangewangi, makkada sapakat tau panritata makkada wedding. Iyanaritu ku yang kada, e Puang, tapalliccu-liccungi mala madicinna alena almarhumah. E Puang, taddampengi sininna tassalanna. E Puang, tapasukkui pakkasiwianna de nasukku purai najama. De aga mappangewangi paddoangang ciddi. Bettuanganna kan Puang Allah Ta'ala nonroi taggattung ero. Bettuanganna Puang Allah Ta'ala mani nonroi. Melogi palliccu-liccungi, melogi maddampengi atau meloi pasukkui pakkasiwianna. Iya miko mekiringang pahala engka tu de nasapakat. Koniro. Jadi makkada iyatu mabbaca doangi engka tu makkada de nawedding. Engka to tau makkada de wanre iyakko pura baca doangi. Eka makkiro, parellu nitapaham makkada magi nangka pale bae makkada ada sistem kiriman pahala. Nasaba Nabitta sendiri ko millau doangi engka napau, Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Tau tuwe sibawa tau matewe. Iyana napatama ha Nabitta iyaro. Berarti wedding lao doang tau matewe to. Iya, kiro mala dasar makkada, majeppe nangka da tanrai tau panritata makkada Fatihah, Qul huwallahu, Qul a'udzu birabbil falaq. Makkuye. Iyatu nomoro siddi, salawa. Makkeda Nabitta ko massalawa i tauwe, nigi-nigi tau millau doang lao ko ri Puang Allah Ta'ala na de' nassalawa, pintunna langi e de' natabbukka, de' nalettu iyatu paddoangenna. Jadi, iyako to melo mabbaca doang, assalawaki jolo. Makanya salawat. Tapi de' tu nakkada Nabitta ri pammulanna, tengngana, paccappurenna, makkadami Nabitta, nigi-nigi de' nassalawa. Jadi, ko engka tau cappa'napa name massalawa, de' namarigaga. Yang penting engka salawatna. Pammulanna togi, tengngana togi, cappa'na togi, kinri-kinri mita taro. Engka tona tau panrita male rippa na nasa de', lettui pammulanna, lettui tengngana, lettui cappa'na. Engka makkada de', okki pammulanna. Apa iyako engka gaga melo yattamai, bukai jolo pintue. Engka to makkada hade, pasipulung jo paddoangeng musi sambukapi natama. Okki cappa'na iyaro. Eka makkiro bettuangenna kang idi mani nonroi to. De' naganci masalah iyaro. Yang penting massalawaki. Engka sayidinana, de'ga sayidinana, de' nanci masalah. Yang penting massalawaki. Kemudian Fatihah. Iyatu Fatihah e kang, makkedai tau panritata, iyatu Fatihah e makai gappalanna. Kemudian dia adalah Ummul Kitab, bacani ero Fatihah ero, kemudian Qul huwallahu katellu, apa iyatu dasar haddese'na Nabitta makkeda nigi-nigi baca Qul huwallahu katellu, pada ko napatemma Korangnge kaciceng. Ka makkiro, na de' nulle imangnge ko tutu dappa temmakeng ko rattau matewe, nabacangengngi ko makkada tabacang doang cedde' warialaku, sesena mabbaca doa suro patemmakeng Korang telluppulo geso na sesu sibenni ko tutu da de' natemma. Ka makkiro. Na cidi meni bola nenreki na monni. Makanya ko Qul huwallahu nabaca kan masih jai. Tapi engka, Pak, masalah. Iya, mai terutama ibu-ibu e. Tangkalinga memang, Ibu. Aja lalo ko menre imangnge mabbaca doang, na tokko mi dapurengnge gora makkadang kani kutu tatala bacani. Maderri ladde. Maderri ladde. Bettuangenna aga, tudang imangnge ganrusi bacana saliweng, mabbissa penne ilaleng. Na alena melo ibaca doang. Iya kongka Pu Imang, upasengngi, iya kongka tau makkoro, tillau doangenni aleta, nappai madde. De nonro kuriolona, na iya tu baca doang wariale, salawa, Fatihah, Qul huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq akkadua, Qul a'udzu birabbin nas akkaciceng, Alif Lam Mim, gangka humul muflihun, Ayatul Kursi, nappa paddoangeng lokko tau matewe, nappa itutu Fatihah. Iya ko pura iyaro illau doanni lepas untuk khusus seluruh keluargana iyaro tau engkae mate, bettuanna aga, purapi tu tabaca Fatihah, nappa ki makkeda amin, amin, Allahummaghfir lil muslimin wal muslimat. Amin ni idi, iyana tu matuatta matewe, neneta mate, mappammula de tadapi, iya maneng naro malolongang? Apa mega apa tu tau nasa bacangi cedde-cedde doang warialakku makkeda ipu imang, niga sana nasa, oh, mappammula nenekku de udapi gangka udapi jasang. Tau makunrupa hattu mi baca doangi. Makanya iya ko engka tau mi baca doangi, Bu, iya ko engka mate tau matotta, indo ambota, iyanaro bawang ro. Aja na tapatama manengngi neneta. Imonrinna pa paddoangenna imangnge nangka nakka limanna iya tu okoni tu mangaming. Iyana tu lokkoro tau lengngero. Mega apa tau nasa sininna tau mateku, namo imangnge pusa to. Onro to na malaeka e pusa. Magi wakkada titani gare. Taponai gare anakta makkada talipong cedde muremu ko Samarinda. Makkedai, kega mureta ko Samarinda, nasa iya maneng tau Samarinda? Wah, de atu na cocok. Ka makkiro bettuanna, iyanatu ampai iteppu asenna makkada wa khususan ila arwahi almarhum, tateppui asenna. Na makkurang tau ki bacangi doang tau matena makkutanangi makkada niga asenna to? Balala napodangi makkada yanu je tu asenna tau mateku. Iya motu maka gala napakareppi pipirinna, natala manenni sokkona, nairiangi marakko, nai mapposo. Jaji iyaro parellu papahangiki, iya ko iya, Pak, Bu, lebih makanjai sitongenna, aja na jijo tatala iyaro anrewe to. Bettuangenna tollini imangnge tudang napakanjaki sulekkana, nappai siololong koro nappa mangami ko maddoangi imangnge, purapi mabbaca doang imangnge nappa tapassu anrewe. Apa iya kammasi aro tapalenna natala na tu dia meniro naita na de metuju bacana. Ampa iya ko meka mabbaca doang makkada monri pi tu anrewe, tu dano jolo ko niga millau doang. Ka makkuiro. Apa de gaga hubungannya tu anrewe sibawa iya tu baca doang e? De gaga, mega apa tau makkada, wi alusuna anrewe lettu, cocok ni je. Ka makkeda alusu, bicara Ogi. Iya ko bicara Ogi makkeda alusuna. Iya ko bicara agama makkeda barakka. Iya ko bicara syariat makkeda appalang. Na pada-pada muitu. Makkedai tau Pangkajene tamaki manre. Makkedai tau Sinjaie, "Tamaki mabbuse." Makkedai Mangkasa, "Lampaki kaddo," pada-pada moi. Tellu aga-aga le bahasana, tapi akkatana padai. Barakka, alusu, appalang, pada-pada maneng moi. Oke, parellu tapahangi. Jadi, iyaro sitongenna, mangkami tu haddese'na Nabitta makkeda, "Nigi-nigi panrei tamunna, nigi-nigi panrei tamunna, namesso iya tu napanrengi nanu mabbarakka, bettuangenna iya tu anu nipanrengi nu hallala." Ciddi wettu sempajang najamai tu tau panrei, 2000 malaika millau doangi nabbarakka atutungenna tu tau mappanrewe. Makkuamiro. Jaji, iyako engkai mabbu, Pak, menre mabbaca doang okko bolata, namesso alasanna, messo na de najeppu yanreta, nano tagattimi du cidinna. Pada iya tu gaga dennuangetta ko den tarima paddoangenna. Kan makkiro. Makana iya tu idi imangnge ko manreki namo sitimpu mitanre tadde. Yang penting engka tama nasaba okki tu dennuangenna tauwe. Makkeda ko deni tarima paddoangenna Pu Imang, barakkana tona anre-anrewe. Na makkeda Nabitta, "Ko manrei tauwe ciceng, 40 essona, 40 wenninna, nappa cappu ku lalo watakkalena itu anre-anrewe." Iya siaga sempajang najama. Kan makkiro. Jadi okkiro sitongenna dennuangenna idi, mega apa tau nasa, "Wah, iya tu almarhum napoji lasse e, napoji ni sala e, napoji, wuh, nalapaka manenni ero, natala ku yolona imangnge, nasabbukku ido tabbarre-barre matu dengan dukurangi nenek, nanre gapi nenek makkuero." Na tau matena. Okkoni he. Bettuangenna aga imangnge maneng mani ganrusu iya tu. Iya tu ampai mega pabbaca doa naseng, iya tu iya neneku napoji ladde nanre pobanjara, pobanjara na nalapa lima penne imangnge, namo peddi wettang. Oke, parellu tapahang. Jadi tapahangi cedde to bettuangenna aga. Engka to je tu tau naseng, aja na je to mabbaca doa wariala, nengka moji monrinna sempajangi. Cucuangenna aga pura massempajang to, itillau doangenni. Selesai paddoangetta, akkaddeni. Mo de tapanri tolli banni mange lao manre. Makanja apa to? De nani mange bacai, idi na bacai. Apa kaleko-leko si metu. Apa mage je nangka namo paddoangi sappe mana to ko tauwe. Iya metu ampai tau panritata na le gurue nasaba mage je nakkatai ima bisa sibawa katte. Doja bilala magi nakka. Na de nappui millau doangnge. Namo to makkeda Fatihah de to nappui. Jaji iya ku imangnge naisseng, kada imangnge na cedde nasaba namo jadi de to nrissengnge. Kan makkiro. Yopo makkoko napassa parimanenni hai. Idi na ganrusui. Kan makkiro. Aka manatua bebeka ko to dimaccenneki, sia tau ni massapari, namo Fatihah de to tapalai, Muhammad Rasulullah mate bawanni. Maka nalemma tu. Kan makkiro. Kemudian, aja na namalampe ladda nasaba tamanissaiwe. Kemudian engka cedde parellu papahangiki tentang masalah narekko engkaki laksanakan anu makkuero, bettuangenna aga, engka tu tau biasa makkeda, "Pekko carana, pekko de na iya makkaroba, indokku, indo ambokku patama, na tuo mupi." Bettuangenna aga alena upatama, tapi due pulokku iya, misalna anak e. Degaga pahala kurban talolongeng idi tau malengi ero agaga ero untuk tau matoatta. Tidak ada pahala kurban. Tapi pahala talolongengnge birrul walidain, berbuat baik kepada orang tua. Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau naporio tau matoanna, riona tau matoae okkitu monro riona Puang Allah Taala. Berarti, iya ko namarioni tau matoae lokko idi napasaba ipakkarobai, maladdani naporio Puang Allah Taala. Na iya ko makkarobai tauwe, riona Puang Allah Taala nasappa, berarti talolongeng matui to, lemmi lalenna. Jaji, engka pahalana tau matoatta gara-gara idi, malolongeng tokki appalang. Naporioki Puang Allah Taala nasaba mario tau matoatta, lolongeng tokki. Malleppi-leppi to, iyaro kanja'na ro. Makkiro. Jadi, idi mani bawang, bettuangenna aga, apa engka to tau makkeda meto maling indokku melo tokka iya makanja pa, ko maega iha. Makkiro. Kemudian yang terakhir, iya to parellu papahangki cedde. Tentang masalah pelaksanaan kurban, engka tu nalarang Nabitta sebelum makkarobai. Engka tu nalarang Nabitta. Nalarangi Nabitta maccikuru, nalarang tokki Nabitta tappai kanukutta. Nalarangi Nabitta, iyaro idi ko meloki lao makkaroba aja tatappai udu e, aja ni tappa kanukue, nasaba magai, itu akan menjadi saksi. Tapi mega tau makkaroba, Bu, lahiranna mi karobae nala, de nengka nali hakikinna karobae. Iya ko lahiranna karobae, mallahirangi igere olokoloe, mitti darana ko tu tanae tu sebagai tanra. Tapi makkeda tu Nabitta sebelum lettu darana iya tu mugere ri tanae, engka memang nonronna ri Puang Allah Taala. Tapi hakikinna, hakikinna karobae, parellui tapaham makkeda hakikinna karobae, magi nengka olokolo igere, mallahirangi engka igere olokolo e, naiyakia batenna mappasangi, pabelaiwi sipa'na olokolo iya engkae maddibola ri alemu. Iyatu pasanna tu. Mega pa tau makkaroba nasipa olokolo mopa. Kega sa sipa olokolo, lalu ko darat na tau anunna maneng. No? Pole massapari sandala pokokna de gaga. Ka makkiro, iyaro dasarna ro, bettuangenna aga, pabelai sipa'na olokolo ri alewe. Iyatu sipa'na olokolo e napassu bawang nappunnai. Iyatu rupa tau de toje tu nisuro pateddeng napassunna. Harus engka napassu, nasaba iya ko de gaga napassu de nrulle bangun kampongnge. Makanya ada nafsu tapi itu dikendalikan. Iya ko sapi de gaga. Iya tu olokolo bettuangenna pabelaiwi sipa'na olokolo iya engka maddibola ri alemu. Iya tu ampai ko menre i Makkah tau malontar jamrah. Itu simbol perlawanan kepada iblis. Pabelaiwi sipa'na ibellisi yang engka maddibola ri alemu. Iya ko engka haji na sipa ibellisi mopa ai, tania tu haji, polemi Makkah. Ha, makkiro. Jadi, okki parellu tapahang. Itu ada hakikinya. Bettuangenna aga nilai hakikatna siddi agaga ku parellu ijama. Saya kira, iyanaro pallabangengi, mamagi-magi na barakka, sahiri. Iya, iya. Makie, artinya ko makkada masaro lebbi, iyanaro bawa dasar hukumna, iyanaro bawa dasar hukumna, de tu gaga, makkadami tu to panritata wajib, sunnat udhiyah, dan sunnat muakkad. Bettuangenna aga, iya aga-agae we ko melo irekeng, na makkadaha tu Nabitta, suroi tauwe aja naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala narekko engka maka na de nakkaroba. Bettuangenna aja muaddepperi masigi e ko engka maka na de muakkaroba. Yokitu dasarna. Iyanaro tonri mala dasar onro laddana nacecca Nabitta. Narekko engka maka, makane di pappelo suria karoba laloi. Saya kira cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.